Koree otjiwaṋa atjihe rikana mouye. Me mu korisa aruhe motjari tja Muhona, ngwa uta oviṋa avihe mevaverwa ndi. Nu okuzambo ena randje tjitengatenga, ami owami Rikolena Murangi. Mbi kara motjirongo Otjomuise, mu mbi turira, kuna omukaendu wandje novanatje vandje vetatu. Otjiṋa otjinenenene tji me ungurire oprograma ndji, me i ungurire mena rokutja eṱe oveni otjovandu, nu tjinene ovandu veraka ndi me hungire ndi, tu pandjara tjinene mokuhina ondjiviro noviṋa vya Ndjambi, nokuhina ondjiviro noviṋa imbi vyoundu ouni, kutja eṱe oveni otjoundu oveni, eṱe oveni hapo tjiri tjiri twa pwirwa ko tjike kweṱe mbi tu sokutjita, kokutja tu yenene okurira omundu ngu mo rikuramene kove omuini otjomundu omuini, kokutja o ha kara pokunanwa i yomundu tjimuna okasino ku make nanwa okukanwisiwa omeva korwi. Okutja tjinenenene oprograma ndji otjingi tja po, potuingi twa po mai tara koviṋa vya Mukuru, ohunga nembo ra Muhona, ohunga nongaendisiro yokutja ezeva tji mari tja nai tjiri tjiri mari hee kuye kwami ku ndinondi, nu kwa pwire tjike kwami ndinondi rukwao, otjomuyakure wombuze ndji ombwa ndji ndja zuvarisiwa ouye auhe. Okutja tjiri tjiri, me tja arikanee, karee nohange, puratenee ouclip auhe mbu me twa ko komurari ngwi, subscribe, like, hindee kovengi noho varwe ve puratene, mara tjinenenene me vanga kutja tjiri tjiri, ouye wetu auhe mbwi, ovandu tjimuna mehi ra Kaoko, ovandu tjimuna mehi ra Botswana, ovandu tjimuna tjiva me hee mbe ha yenene okuzuva omaraka nga inga wOviingirisa novikwaye, ondwi yoprograma yandje ndji. Okutja me vanga kutja vi, ngamwa omuhoko ngamwa auhe weraka ndi me hungire ndi, poo ngu ma zuu eraka ndi me hungire ndi, me vanga kutja vi, nambano oviṋa mbi vi ye popezu na ove, kwa pwire kove, arikana okupuratena, nu puratena nawa, nu noho raera omukweṋu warwe, nu hinda, subscribe, like, oviṋa mbi vi kaende komurungu, mena ra Jesu. Dangi mundu wandje, okuhepa.